ད་སེམས་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཇི་བཞིན་གཟིགས་པའི་མཐུས། ཟུང་འཇུག་གྲུབ་པའི་ས་མཐོར་གཤེགས་མཛད་པ། རྒྱལ་བའི་ལུང་བསྟན་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི། སྙིང་པོའི་བསྟན་པ་དར་རྒྱས་ཡུན་གནས་ཤོག་ཟེར། ད་ད་ཅི་ས་སྐྱ་པ་ཚུ་གིས་ཐོས་བསམ་སྦྱང་དགོ། ཐོས་པ་མེད་པའི་སྒོམ་པ་ནི་ལག་རྡུམ་བྲག་ལ་འཛེགས་པ་འདྲ། ཨ་ནི་ཐོས་བསམ་སྒོམ་འབད་མི་དགོ་ཟེར་སླབ་མི་འདི་བཀའ་བརྒྱུད་པ་ཨིན་པས། ཨ་ནི་བཀའ་བརྒྱུད་པ་གིས་ཐོས་བསམ་འབད་མི་དགོ། སྙིང་པོའི་དོན་ལུ་དེ་ལས་སེམས་ཀྱི་གནས་ལུགས་རྟོགས་པ་ཙམ་ཅིག་གིས་བཏུབ་ཟེར་སླབ་མི་འདི་གི་རྒྱུ་མཚན་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཤེས་དགོཔ་ཨིན། ཏེ་ག་ཅི་ཟེར་ར་མེད་པར་ཏེ་རི་ཁ་ལུ་དེ་ལས་ཉིམ་སོ་དེ་ལས་ཏེ་དེ་སྦེ་ཏེ་སྡོདཔ་ཙམ་ཅིག་གིས་ཏེ་རྟོགས་པས་ན་ཟེར་བ་ཅིན་རྟོགས་མི་ཚུགས། སེམས་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཇི་བཞིན་གཟིགས་པའི་མཐུས། ཟུང་འཇུག་གྲུབ་པའི་ས་མཐོར་གཤེགས་མཛད་པ། ཨ་ནི་སེམས་ཀྱི་གནས་ལུགས་སྒོམ་འདི་གིས་ཟུང་འཇུག་ད་གྲུབ་པའི་ས་མཐོར་ལུ་གཤེགས་མི་ད་རྒྱལ་བའི་ལུང་བསྟན་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་འདི་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན། ཏེ་སྔོན་རྒྱ་གར་གྱི་ཆོས་སྡེ་ཆེན་པོ་གི་གྲས་ལས་དེ་ལས་ཏེ་ནཱ་ལེནྡྲ་འདི་ཏེ་ཡོངས་གྲགས་ཅིག་ཨིན་པས། ནཱ་ལེནྡྲ་ནང་ལུ་པཎྜི་ཏ་500་འདུག། པཎྜི་ཏ་500་གི་ནང་ན་ལས་པཎྜི་ཏ་སྒོ་སྲུང་པ་བཞི་འདུག། ཤར་སྒོ་ལྷོ་སྒོ་ནུབ་སྒོ་བྱང་སྒོ། འདིའི་ནང་ན་ལས་མཐར་ཐུག་ས་འདི་བྱང་སྒོ་སྲུང་བ་འདི་ཨིན་པས། བྱང་སྒོ་སྲུང་བའི་པཎྜི་ཏ་འདི་ག་ཨིན་མས་ཟེར་བ་ཅིན་དཔེར་ན་ནཱ་རོ་པ་ཨིན་པས། ཏེ་ནཱ་རོ་པ་གི་གོང་ན་ལས་ཏེ་མཁས་པ་ག་ཡང་མིན་འདུག། ཨ་ནི་ནཱ་རོ་པ་འདི་ཚར་གཅིག་ཕྱག་དཔེ་ཅིག་གཟིགས་སྦེ་བཞུགསཔ་ད་ཨ་ཕ་ལེ་ཚུ་ཨམ་སྲུ་མི་སྡུག་པ་མི་སྡུག་པ་ཟེར་མི་འདི་ད་ཕྱི་ལྟར་ན་བཟོ་མི་ཅིག་མས། ཨ་ནི་གིས་ཕ་ལེ་ཚུ་བལྟ་སྦེ་ཁྱོད་ཀྱི་དཔེ་ཆ་ལྷག་མི་འདི་ཚིག་ཤེས་མོ་དོན་ཤེས་མོ་ཟེར། ཏེ་ཚིག་ཤེས་ཟེརཝ་ད་ཏེ་ཧ་ཧ་ཟེར་གནམ་མེད་ས་མེད་དགའ་འོང་མས་ཟེར་མས། ཏེ་ང་གིས་དོན་དག་ཤེས་ཟེརཝ་ད་ཏེ་མོ་མྱ་ངན་སྦེ་ངུ་འོང་མས་ཟེར་མས། ཏེ་ཚིག་ཤེས་ཟེརཝ་ད་ཁྱོད་དགའ། དོན་ཤེས་ཟེརཝ་ད་ངུ་ག་ཅི་སྨོ་ཟེརཝ་ད། ཚིག་ཤེས་ཟེར་མི་འདི་ཁྱོད་པཎྜི་ཏ་མཁས་པ་ཨིན་མས། ཏེ་དོན་དག་ར་ཤེས། ཁྱོད་ཀྱིས་ཕྲང་སླབ་ནི་འདི་གིས་ང་དགའཝ་ཨིན། དོན་དག་ཤེས་ཟེར་མི་འདི་ཁྱོད་ཤོབ་རྐྱབ་མས། ཏེ་ང་མི་དགའ་ཟེར། ཏེ་དོན་དག་ཤེས་མི་ག་ཡོད་སྨོ་ཟེརཝ་ད་ཏེ་ངེའི་ནུ་གཅུང་གིས་ཤེས། ཁྱོད་ནུ་གཅུང་ག་ཨིནམ་སྨོ་ཟེར། ཏི་ལི་པ་ཨིན་ཟེར། ཡ་ཡ་སོ་འདུག། ཡ་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཨིན་ན་བདུད་ཀྱི་བར་ཆད་ཨིན་ན་བརྟག་དཔྱད་ཅིག་མཛད་དགོ་པས་མནོ། དེ་འཕྲོ་ལས་ར་བདེ་མཆོག་འཁོར་ལོ་སྡོམ་པ་སྒྲུབ། ཞག་བདུན་བསྙེན་པ་རྣམས་དང་དེ་ལས་ཏེ་འབྲུག་སྒྲ་བསྒྲགས་ས་གཡོ། དེ་ལས་ཡི་དམ་གྱི་ལྷ་གིས་ཏེ་ཁྱོད་ཀྱི་བླ་མ་འདི་ཏེ་ཏི་ལི་པ་ཨིན། ཤར་ཕྱོགས་བྷང་ག་ལའི་ཕྱོགས་སུ་སོང་ཞིག་ཟེར་ཏེ་ལུང་བསྟན། དེ་ལས་ནཱ་རོ་པ་དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་སྤངས་ད་ང་འགྱོ་ནི་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ག་ར་གིས་ད་ཁྱོད་འགྱོ་ནི་མི་འོང་། དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་སྤངས་ཏེ་གིས་ཏེ་བྱོན་པ་མི་བཏུབ་བཞུགས་ཟེར་གསོལཝ་བཏབ་རུང་ཡང་བཞུགས་མ་བཏུབ་པར་དེ་ལས་ཏེ་བྱོནམ་ད་ཏེ་ད་རྣམ་ཐར་ཤེས་མི་ཚུ་གིས་ཤེས། ཏེ་ད་ལྟོ་སླབ་སྡོད་པ་ཅིན་ཚིག་མང་། ཏེ་ཨ་ནི་ལམ་ཁ་ལས་ར་དེ་ལས་དཀའ་ཕྲན་12། ཏེ་དཀའཝ་སྤྱད་དགོ། དཀའ་སྤྱད་ཆུང་ཀུ་ཨིན་མས། 12། དེ་ལས་ཕར་ཏི་ལི་པ་མཇལཝ་ད་ཡང་ཏི་ལི་པ་ཨིནམ་མི་ཤེས་པས། ཏེ་སྤྲང་པོ་ཏི་ལི་པ་ཉ་བཟུང་མི་ཅིག་ཕྱད། ད་བླམ་འདི་འདི་ར་འོང་ཟེར། དེ་ལས་ཏེ་གསོལཝ་བཏབ། དེ་ལས་འདི་གིས་ཡང་ཚིག་གཅིག་ར་ཆོས་མི་གསུངས་པར་ཡར་ཁྱིམ་ཐོག་ལུ་འཁྱིད། ཡར་ལས་མར་མཆོང་བཅུག། དེ་ལས་སྐུ་ལུས་ག་ར་དེ་ལས་འདམ་བུ་བཅོམ་པ་ལྟ་བུ་འབད། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཏེ་ལོ་12་ཀྱི་ནང་ན་ལུ་དཀའ་ཆེན་12། ཏེ་ཆོས་འདི་ཚིག་གཅིག་ར་མ་གསུངས་པས། ཏེ་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ད་ཆོས་གསུངས་པས་ཟེར་ཡར་ལས་ད་རིས་ཅིག་གིས་གསུངས་གནང་པ། ཏེ་ཚིག་ག་ཅི་གསུངས་པ་ཚིག་ལུ་ཁོ་ར་སྦེ་མཁསཔ་ག་ཡང་མིན་འདུག། ཁོ་གིས་ད་རིས་ཡོད་ར་མིན་འདུག་པ། ཨ་ནི་དཀའ་ཕྲན་12་དཀའ་ཆེན་12་དཀའ་བ་མི་འདྲ་བ་སྐུ་ལུས་གཅིག་གི་སྟེང་ལུ་དེ་ལས་དཀའ་བ་མི་འདྲ་བ་24་སྤྱད་ཚརཝ་ད་ ད་ད་རིས་འབདན་ཏེ་ཆོས་གནང་ནི་ཨིན་ཟེར་ཡར་ཐང་སྟོང་ཅིག་ནང་འཁྱིད། རྒྱ་གར་ལུགས་ལུ་འདི་ཁར་ཐལཝ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལོང་ནི་འདི་གིས་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཏེ་ཆུ་གིས་ཆག་ཆག་བཏབ་དགོ། ཏེ་ཨ་ནི་ཆུ་མེད་པའི་གི་ས་ཅིག་ནང་འཁྱིད་ཆག་ཆག་བཏབ་ཤིག་ཟེརཝ་ད་ཆུ་མེད། ཁྱོད་གཟུགས་ཁར་ཁྲག་མི་དགའ་ཟེར། དེ་ལས་རྩ་བཏོགས་གཟུགས་ཁ་ལས་ཁྲག་བཏོན། དེ་ལས་མཎྜལ་ཕུལ་ཟེར། མཎྜལ་ཕུལཝ་ད་མེ་ཏོག་མེད་ག་ནི་མེད། དེ་ལས་དབང་པོ་ཉིང་ལག་གཟུགས་ཁ་གི་ཤ་འདི་ཚུ་བཅད། དེ་ལས་ཏེ་མཎྜལ་ཕུལ། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་ཀྱེ་ཧོ་འདི་ནི་རང་རིག་ཡེ་ཤེས་ཏེ། ངག་གི་ལམ་འདས་ཡིད་ཀྱི་སྤྱོད་ཡུལ་མིན། ཏི་ལི་ངས་ནི་ཅི་ཡང་བསྟན་དུ་མེད། རང་གིས་རང་ཉིད་མཚོན་ཏེ་ཤེས་པར་བྱོས་ཟེར་བ་ཞབས་ལྷམ་ཕུད། ནཱ་རོ་པ་གི་དཔྱལ་བ་རྐྱབ་སྟེ་དྲན་མེད་དུ་བཟློག་བརྡབ། ཨ་ནི་མར་ལས་དྲན་མེད་ལས་ཡར་སངསམ་ད་དེ་ལས་ནཱ་རོ་པ་གི་ཐུགས་རྒྱུད་ལུ་རྟོགས་པ་འཁྲུངས། ཏེ་ཏི་ལི་པ་གི་དགོངས་པ་དང་ནཱ་རོ་པ་གི་དགོངས་པ་གཉིས་དབྱེར་མེད་དུ་འདྲེས་སྦེ་འབད། དེ་ལས་ནཱ་རོ་པ་ཁོ་ར་གིས་འཆར་བ་མེད་ཅིང་ནུབ་པ་མེད། བླ་མེད་རྟོགས་པས་རྨོངས་པ་ཆེ་འདི་སོང་། བདེ་ཆེན་གྱིས་ནི་དབང་པོའི་གྲོང་འདི་བཅོམ། བདག་ཉིད་གང་དུ་གནས་པའང་མ་ཤེས་སོ། ཟེར་བའི་མགུར་གསུངས། ཏི་ལི་པ་གིས་ཡང་མི་བརྗེད་གཟུངས་ཐོབ་ནཱ་རོ་པས། 12 བར་དུ་ང་བསྟེན་བྱས། ང་ཡི་རྟོགས་པ་ཁོ་ལ་ཡོད། རྟོགས་པར་འདོད་ན་ནཱ་རོ་བསྟེན་ཟེར། དེ་ལས་ཏི་ལི་པ་གིས་རྒྱལ་ཚབ་པའི་མངའ་གསོལ། དེ་ལས་ནཱ་རོ་པ་གིས་དེ་ལས་བོད་ཀྱི་སྒྲ་སྒྱུར་མར་པ་ལོ་ཙཱ་རྗེས་སུ་བཟུང་། མར་པ་ལོ་ཙཱ་གིས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་རྗེས་སུ་བཟུང་། ཨ་ནི་བཤད་པ་ཚིག་ལུ་མ་བརྟེན་པར་དཀའ་བ་སྤྱད་དེ་བླ་མ་སྒྲུབ་འདི་གིས་མ་དགོངས་པ་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པ་འདི་སེམས་ཁར་རྟོགས་དགོ། དེ་འདི་མེན་པར་ཐ་སྙད་ཀྱི་ཚིག་ལུ་སྦྱང་སྟེ་འགྲོ་ཅི་འབད་ས་ཅིན་ཏེ་ཐ་སྙད་ཀྱི་ཚིག་གིས་སངས་རྒྱས་མི་ཚུགས་ཟེར། ཏེ་ད་བཀའ་བརྒྱུད་པ་གིས་ཐོས་བསམ་སྦྱང་མི་དགོ། སེམས་ཀྱི་གནས་ལུགས་སྒོམ་དགོ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ། དེ་ལས་ནཱ་རོ་པ་གིས་ཏེ་དཀའཝ་ག་དེ་ཅིག་སྤྱད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་ཏི་ལི་པ་ལུ་དད་པ་སྐད་ཅིག་ཙམ་ཡང་མ་ལོག། མར་པ་ལོ་ཙཱ་གིས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ག་དེ་ཅིག་ཚར་བཅད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཏེ་བླ་མའི་ཅི་གསུང་བཀའ་སྒྲུབ་འདི་གིས་བླ་མའི་ཏེ་བྱིན་རླབས་འདི་སྙིང་ལུ་ཞུགས་འདི་གིས་འོང་བའི་གི་རྒྱུན་འདི་ཨ་ནི་དགོ་ཟེར། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་སྒྲུབ་བརྒྱུད་ཀྱི་བསྟན་པ་ད་བཀའ་བརྒྱུད་པ་ཨིན་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་སྒྲུབ་བརྒྱུད་ཀྱི་བསྟན་པ་འདི་ནང་གི་ད་སྒྲུབ་བརྒྱུད་ལུ་གཙོ་བོར་བསྟེན་འདི་གིས་ཏེ་ནང་གི་གནས་ལུགས་རྟོགས་ཚུགསཔ་ཅིག་འབད་དགོ། ད་འདི་མེན་པར་ཏེ་དཔེ་ཆ་ཅིག་ལྟ་ཏེ་རྩོད་པ་རེ་རྐྱབ་རྩོམ་རེ་རྐྱབ་ལྷ་ཁང་རེ་བཞེངས་ཏེ་མི་འདི་གིས་ཏེ་འདི་ཏེ་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་བསྟན་པ་མེན་ཟེར། གཤེགས་མཛད་པ་རྒྱལ་བའི་ལུང་བསྟན་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི། རྒྱལ་བའི་ལུང་བསྟན་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་ཟེར་གོ་མི་བཀའ་ཆེམས། རྒྱལ་བ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི་ལུ་ཏིང་ངེ་འཛིན་རྒྱལ་པོ་གི་མདོ་སྡེ་གསུངས། ཏིང་འཛིན་རྒྱལ་པོའི་མདོ་སྡེ་གསུངས་པའི་གནས་སྐབས་ལུ་ད་མ་འོངས་པ་ན་མདོ་སྡེ་འདི་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འདི་ལས་ཨ་ནི་འཛིན་ནི་གི་ སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ག་ཡོད་ཟེར་གསུངམ་ད། དེ་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟླ་འོད་གཞོན་ནུ་ཟེར་མི་འདི་ཡར་བཞེངས་ཕྱག་འཚལ། མ་འོངས་པ་ལུ་ཏེ་མདོ་སྡེ་འདི་ང་གིས་འཛིན་འོང་སྤྲོ་བ་ང་ལུ་ཡོད་ཟེར་ཁོ་གིས་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་ཕུལ། དམ་བཅའ་ཕུལཝ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟླ་འོད་གཞོན་ནུ་ཁྱོད་མ་འོངས་པ་བྱང་ལས་བྱང་ཁ་ཐུག་ལུ་དེ་ལས་སྙིང་པོའི་བསྟན་པ་དེ་ལས་ཆོས་ཀྱི་དེ་དར་ཞིང་འབད་འོང་ཟེར། ཨ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཟླ་འོད་གཞོན་ནུ་དེ་དེ་ད་ལྟོ་ཆོས་རྗེ་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་ཨིན་ཟེར། དེ་ཆོས་རྗེ་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་དེ་དེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ལུང་བསྟན་འདི་གིས་དེ་མ་འོངས་པ་ལུ་བྱང་ཕྱོགས་སུ་དེ་སྙིང་པོའི་བསྟན་པ་དེ་སྒྲུབ་པ་ཉམས་སུ་ལེན་མི་སྦེ་ལུང་བསྟན་དེ་ཨིན། དེ་འདི་ར་མ་ཚད་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཨོ་རྒྱན་ང་ནི་དམྱལ་བའི་ལྷ་རྗེར་སྐྱེས། དྭགས་པོའི་རི་ལ་དོན་སྒོམ་ཆུ་གཅིག་འབྱུང་ཟེར། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ང་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་སྦེ་སྐྱེས་ཐོན་འོང་། ད་ནཱ་སྒོམ་རྐྱབ་མི་ལེ་ཤ་ཐོན་འོང་ཟེར། ད་དོན་དུ་དེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་རྒྱལ་བ་སངས་རྒྱས་ཨིན་མས། དེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་ལུང་བསྟན། སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་གིས་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་ལུང་བསྟན། དེ་དེ་ཁོང་གཉིས་ཆ་ར་སངས་རྒྱས་ཨིན་མས། དེ་རྒྱལ་བའི་ལུང་བསྟན་པའི་གི་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད། ད་ནི་སྙིང་པོའི་བསྟན་པ་དར་གྱི་ཡུན་གནས་ཤོག་ཟེར། ཨ་ནེམ་ཅིག་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་དེ་བསྟན་པ་དར་གྱི་ཡུན་དུ་གནས་དགོ་ཟེར།